Ceng aduong me mon, in itye planning be nyo? Ango atye ka planning seka seka. I planning be nyo? Wan otieko yiko group me otieko coko sirigi opore otoko. Eh, yaro notoko. Opore otoko, tin ceng. Ango ayaro, okay. Gali. Ango tin amito ber dwoko nyako i sukulu. Papa mere li amito be di soma. Ango li ayaro ye kede kop papa mere no. Amito dwoko nyara i sukulu. E dwoko ceng ca eke paka penya. Madang garam de sukulu ceng ca wanga ke penya, di oko penya, di odiko. Yaro nyako. Mane yaro de sukulu. Awinyo itino yamo mingo moro kani. Icuo, mingo nyo bobo in. Nga tye tero oko tyene oko me tura kani. Ango atye ot bala ango dako ni aduong. Atye dwoko nyako i sukulu. In iwo ben wi tek. Do tin ter tyeni go oko me tura kani. Koma tye tere. Ami kani ikwanyo dok i koma ng'eni yaro niang. Amito tuturo tyeni go. Ayamo ni. Mama wan woti. No ma undo be na, naka do Apiangara na oteri sukulu. In papa ni supporting o in be amini. Dong i paco, ekeli doke me nyom. Dong i. Nga daro we kunu paco neni. Dong i e. Un pura kanu tutue. Ango be mama bo otero Apiangara i sukulu. Eni ca ete dwogo. Wegi tini dwogo e uda ture kani. In iwok e tuai. Ango wo ka dwoko nyako i sukulu. Eh? Iwok e tuai. Ite ga nyako. Ango yo me, nyako pere. Kome soma tin be emito nyako i somo. Ojo, ojo ide. Ango tin li ayaro ye jala jala icuo ni. Ati otino pire twa elo siwa. En li amito be nyako somi. Be awobi de ati sukulu. Be emito be nyako ot nyom, kele omi mere doke me nyom. Nyara no pwodi titidi. Li aye kodi paco ni. Karibu. Amito ber otunu tura, atye kede kop, ber owinyunu. Kara bobo nyo timere paco noni? Akwao jo me defence bino, owinj kop me paco ni. Alex, nga, iti le mno tura ka timi. Eh? Iti le mno. Timi, yo. Wek ana bedi, wek ana bedi. Wek ana bedi. Wek ana bedi. Nga luongo tura, wori iguogin moro keke, bino tura kan timo nyo? Okwe cwara, jo en ami ni luongo be iguogin. In we itio. Mago iguogin moko, ango aluongo ngata kome tura, mera nga tye kede tura kan kene kene. Miyo itino niang. Na, aduong me paco kan bala tye kita wiye tek kede. Ceng ca kop me paco kan. Bobo tin, olo winyo kop noni. Do tin wan omito dana da. Omito dana da. Me weke ko niang be nyo. Idwe poro ti sukulu. Cam me paco ni da winyo be li emito wilo. Mondo wire yote naka naka odi poti me jo. Do wan ber omito kwao ber, tim ber me adul. Me LC1. Askarin. Ber dai ber ada won paco kan. Aduong, okwai ber. Ibute wa piny. Kom daenu. Ol kere. Daenu ba. Ango li adara itu, ango li amuni, iwar banga. Ili kiar, weka na Daudi, weka. Eke te ye kede buto piny, omito mine warning, kede kwenyaren, eket cinge itabu ma ateker, kede me adul. Ebuto be nyo, buto na buto ma mitanda ma taru. Omito winyo kop nan i but jo me adul, kede mon me paco kan i kome i kome. Mon gi, yamenu ber nyati mere weri paco kan, naka naka. Kom wan oneno cian i paco kan neno apat. Ameda icuo waco be, en emito be wode nyom dako kede nyako me pore ter sukulu. Icuo ni olo wa ola apat. Moso gi konyunu wa. Ango da teke de tam be. Kono ber ko otero iye, otere ber bet kuno. Moto ko wada wud wei moro atitidi. E olo wa oko. Nan, jo me paco ni, bedunu ber, udunu ka bedo. Onywakunu anywaka kope sole ame otieko kede tek kom. Arabo be nyo. Paco, dako myero wor icuo, icuo da myero wor dako. Li amano kene kene, idwe ni ni kome tye kede twero me soma. Dang ara bedo di abilo kongo na ni ba, ya, ti mano. Ni pore bilo kongo, pien wada oromo udo mato kede ni sani, oro mato na te saa moro do. Idwe ni tye kede twero me soma, wode sani, kotudo wan na omio ber opipiti na acel are moro. Do oyaro ber wegi pi nan, ceng ace ka be nyo da oro teri polisi. Mare, mon gi da bala tye kede twero, tutwal mari tin ceng aduong, ame otye lelo kede pi jamini ame mon da otwero timi dut ceng omio otwero dongo. So, ka in itam bala koti juti like me konyo, doro ko sukulu myero teri idwe ni. Ayaro muso dwoko, dano ma abino kede kan, twer mi ko somo ga acel are, di oko penyi do muso, in iyamo be nyo. Apwoyo nu mina kare me yamo kede mon gi, apwoyo, Rubanga omio i wang wo yaro ber ko yamo, mo ikonyi kamoro mo udo konyi ye. Koto udo wun li acunyu nwang. Koma ngane me lono li abuono kede idwe ugo. Oke junju tunen. Di swil li ame yam be. Yi en atieko kop. So, amito yamo kede wun. Jo paco kane, cuo, dako, kede idwe, kede jo dede atye kane. Ango imata giri pina? Ayamo ne wu be. Ceng aduong me mon. Li amo yam be, ara do ceng no, ceng oro wok di tye mon mon. Ceng aduong me mon obedo ceng moro atek likina sana. Ame mon dedede wi lobo tye kwero kede ceng. Di lubere kede keta dwan mon da do na owinyere, ongere, mon da tye kede twero. Li aluongere be dako do myere kur atedi, kur tim nyo. Dako da tye kede twero me soma. Dako kadi nyako, ango ka winyo, dako no yamo be. Icuo li amito ne nyako ot i soma, mito ne nyako ot i nyom. I kare ni, osomo ni idwe dedede, nyako, awobi, di roma roma. So, ango ali kede kope sa tot me ayaro yamo, da ceng moro bo ceng aduong, tye bala ceng ni. Otere nu, de otere ngeo be ceng apire tek sana. So, nan ango amito do ber winyo i but mon, wun itimunu dano no kisa, di oko winyo i but icuo da. Tetekeny, kur do ko kop acala man wano me dwog iye kan. Mon, ramu ni yamo ni cwaru no be nyo.